Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur wawu dewo popotaluwonto ma'o ode hadrati-Liyo Eya, tu'udu Tiyo Eya ta ima-imato mayi duniya botiya wolo polo'utiyaliyo wawu agama. Salawati wawu salamu popotaluwonto ma'o ode Nabinto, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggalepata ma'o ode ongongala'aliyo wolo tonulala lo dudu'a hihilingaliyo, du'anto tima-timamanga sare'atiliyo. Amin. Mongoda'a mongotato sidang RH yang saya hormati. Titi hutuba. Iya. Kan Jumat ya, Enti? Oh, benar, jo. Mesti, jo, Jumat mayi, jo. Jo, jo. Hutuba. Jo, jo. Ini sehat, ti Kuni. Alhamdulillah. Jo, sehat. Jo, sehat walafiat. Jo. Dabo debo o'ilangi ngo'inta ito. Jo. Ti Pada boti. Molonengo. Jo. Ti Pada? Di posa olo. Iya, diya. Jo, anu, enggak ada, padahali ohui hui lo Jumati, eh. Jo. Watiya tu biasa hui lo Jumati tu mopolihuwa. Jo. Kuni Waki olo boti debo dokter. Dokter lo elektronik te boti. Oh, jo, jo, jo. Dahala poli de ulota lopo. Tali e, tulungi poli de ulo poli ta. Me tali apa? Oh, me tali. Oh, jo, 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 jo. Harapu latiya molonengo. Karena watiya olo anu hui lo Jumati itu watiya mopolihuwa. Odito, eh? Nah, boti tiyeni. Indah. Watiya itu mopolihuwa lo Jumati, bo mopolihuwa lo tedu'o. Anu odito, iyo, amu latiya olo, latiya olo tinggodu. Iya. Kan dila olo tinggodu to, ito boyito. Jo. Karena uwito bahasa lo mongopanggola, bo ma lihuwa mai lo tedu'o yi'o. Berarti lihuwa lo tedu'o itu po'o-po'oda'a le umuli-muli mai, sampai uwito lihuwa u boyito. Lihuwa ube. Iya. Dia kamu anak bota muhim asal, bo muhim amutu tapi tetap. Iya, karena u ma lihuwa mai lo, wali kita mandikan dengan tendangan tiyo itu. Iya ma. Datang ini tendangan bertubi-tubi uwito. Iya, tendangan bertubi-tubi. Jo, jo. Ti asiki da'a lo bahasa Hulontalo boti am. Makanya kalau saya susah mohulontalo boyito. Karena dadata persamaanliyo. Jo, sebenarnya satu kata, dadata maknaliyo, dadata artiliyo. Oh, jo, jo, jo. Ya, memangnya itu. Mosusa to tawu? Jo. Dabo uwito dari kemauan olo. Ah, jo, jo. Iya. Ya. Anu, kemauan woluwo pasti. Dabo kebanyakan kita kemauan yang kurang. Jo. Ina ngata tabelo mu mahimo. Jo. Ma didu ta mohulontalo. Dulu. Jo. Nah, uwito. Ma mali susah ta keke'ingo diya. Betul. Jangankan tawu keke'ingo, memang tawu keke'ingo ma didu motota bahasa Hulontalo. U mobalajari olo pemasok. Iya, itu. Karena u mulo-mulo ngango ma'o. Olo Kuni Ele, Kuni Ai, mulo boti lo ta keke'ingo. Iya. Mencuci tangan. Mencuci tangan ti kan mani mohuwalo atau mongulo. Iya. Ilarti ale melo, ilarti ale molo, mombo'o ulu'u. Oh, mai, mai. Ma ulo pemahaman anu. Ma mowali uwito. Karena tadi mencuci pakaian kan mongulo itu mencuci tangan, mencuci kan mencuci. Jadi mencuci tangan mombo'o ulu'u wali. Gaga uwito. Ma mowali uwito. Ma kuatan u latiya. Ma mowali kuat danu. Karena boti anak-anak boti ya, donggo TK, boti karasan SD wawu sudah bisa memahami odito. Jo. Oh, anti nga latiya ma kuat. Uwito, uwito. Ah, uwito. Jo, ma kuat da'a. Berarti ma woluwo usaha ode ta uke'ingo, jo, mobalajari lo Hulontalo boyito. Bo latiya ito Kuni, pendi pomohulontalo tingga bo ma mongarati. Ya, uwito mobahasa ma Hulontalo mali tame-tameto muli. Iya. Iya, molamalayu. Iya. Iya, mola, wanu molamalayu kan tiyo bo ma ilo paham. Iya. Uwito boyito. Wali boli pohulontalo ma'o bo molamalayu muli, uli ilo. Hula. Berarti malo lolameta mayi. Lolameta mayi ti. Berarti ti malo ngarati. Jo. Ya, uwito boyito. Ta keke'ingo ati adi u mopo'otulide hale. Jo. Wolo mongopanggola to'u walo motomali'a hale, jo, moto'opo wale. Boti-boti. Motomali'a, moto'opo wale. Jangankan ta uke'ingo, jo. Hiyambola ito, bolo maaf, hiyambola ito, jo, to ceramah ti Ustad ati, ma moto'opo wale li Ustad ti ma bo mopiyo pomeletiyo HP. Ah, banari. Patapuli kali mota bodo si udah banyak. Wah, patati mau posting, guys, guys, baru dari ceramah, ceramah, guys. Wah, Allah, guys. Wah, patati itu siapa yang baca ceramah? Tidak tahu. Apa yang dia ceramahkan? Tidak tahu. Nah, kita cuma balik HP. Untungnya donggo mau bawa itu HP. Iya. Tapi lo tahu. Nah. Bo o pengalaman latiya ti Kuni, to'u wolo botiya mopo'olata mola. Ima polotu yi mele guru. Puli enggak guru, olo malo ngajar mengo Hulontalo to upulitiyo ito, duhengala lo i. Ember, emberi. Emberi. Wali toto mayi wolo lo meti. Wah. Patao ma lohalingai tiyo, ma hitohangkani lo delamo tiyo titi. Ya ta ma didi. Wawu katu ila-ila. Ma wati-wati otiyo. Mama Cece, Mama Cece, angkati kasuri, ma hujani wali. Bagus. Ma'o lo'usaha. Ma'o lo'usaha. Ma'o lo'usaha. Iya, iya, angkati kasuri, ma hujani wali. Iya. Wih, ma'o lo'usaha, mowali, wih. Iya, ati. Iya, kan belum waktu libur. Iya. Berarti uwito boyito, dia sudah menggunakan bahasa bawaan, bahasa terapan. Uwito boyito. Berarti karena bahasa Hulontalo boti ada bahasa terapan yang diambil dari bahasa Indonesia. Uwito boyito. Jo, jo, jo. Oh, ada. Jamu Hulontalo lo kuni, jamu Hulontalo lo, jo. Woluwo, jo. Jo. Hulontalo lo botiye. Oh, ma duhe-duhenga lo i boyito. Jo. Bahasa terapan bahasa Indonesia ke Gorontalo, kalau dia ada di bahasa itu, woluwo NC, seperti bonceng. Ah, bonceng. NC, bonceng. Bonceng. Hulontalo mali NJ. NJ. Bonjengi. Bonjengi. I pulitiyo. Jo. Teya mayi ito mota NC, jo, teya mayi NJ mota i pulitiyo. I pulitiyo. Bonjengi. Bonjengi. Jo. Emberi. Emberi. Ya, uti boti. Oh, jo, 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 jo. Ada bahasa terapan. Jo. Tapi woluwo olo bahasa bawaan itu beda, jo, uwito. Wanu poli entendali. Mulailo mota. Ah, mulai. Ada mulai. Jo. Oh, itu, oh, itu. Baik, dan mulai, baik, mulai, baik. Tumulalo mota. Uwito. Ma uwito boyito hemopodehuwa bahasanto boyito. Karena ada kata selipan-selipan bahasa Indonesia. Uwito to tala tuwawu, tala tuwawu lo mo'odehuwa boyito. Mo'olipata boyito. Uwito boyito. Benar, iya. Lebih kalau bahasa bawaan. Iya. Bahasa bawaan itu bo odelo ila, nasi kuning. Jo. Ilonga nasi kuning. Nasi kuning. Itu bahasa bawaan. Nasi kuning, jo. Jo, jo. Nasi kuning kan ada dalam bahasa Indonesia. Nah, nasi kuning. Omo-omolu mayi ito, jo, donggo Sulawesi Utara, jo, ibu kotanya Manado. Jo. Uwito tentunya mendewakan bahasa ibu kota. Jo. Wan mana nen, oh, kita kwa kalo di Manado tu nasi kuning bagini ta jaga basarapan akang, no. Uti boti, uti boti, ya. Oh, dan ita basarapan. Cuma basarapan, ya. Karena tiyo ma lohuwalinga ode Hulontalo kota. Jo. Masih silita odito. Betul, begitu. Masih silita. Oh, nasi. Pokoknya rata-rata di Manado kwa masih pagi-pagi nasi kuning no, dong bage samua ini memang. Betul, tinggal betul ini. Nah, sehingga terbawa ke sini, bahasa bawaan, sambe alimbuluto bahasanto ma ilolipata. Ilolipata. Karena ma lo mongopanggola, Allah, ma hipomakeya boyito kata nasi kuning, turunan olanto mongoditi ma lowali nasi kuning. Jo. Jo. Loh, kalo Manado kwa bubur sada bagini mahal, loh. Pada. Bubur sada, aduh. Kita suka makang maso mahal, ya, jo. Bubur sada. Bubur sada. Uti bahasa bawaan. Bawaan. Dan kalau yang to Hulontalo boti, sudah 75 persen, bahkan 80 persen menggunakan kata bubur sada. Bubur sada, jo. Wih, benar. Padahal tahu. Padahal uwito kan bubur tilalabinde. Tilalabinde. Uti da uwito. Wolo ulang ti, wolo hele. Hele. Hele lo bulalo. Jo. Nah. Wah, iya, hele, be. Jo. De ma uwito, uwito. Siapnya? Moheta, jo. Jo. Nah, kali mayu, jo, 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 uwito mosilitalo. Uti, uti. Anda heposirita lo molupo ito olo ta sing ganteng, motota olo te. Kagak, uwito. Nah, uti boti bahasa-bahasa bawaan, terpengaruh oleh bahasa bawaan, uwito. Botiya wolo, magate mayi. Ah, magate. Diya bahasa lo Hulontalo gate. Diya. Jo, jo, banari kuni. Jo. Ma diya kuning. Boyito supaya dumembingo nasi kuning alimbuluto, alimbuluto, jo, dalam kurung nasi kuning. Rumah makan harus tulis, iya, begitu. Bubur, jo, bubur tilalabinde. Tilalabinde. Bubur sada. Bubur sada. Supaya mohuwalingayi bahasanto. Jo, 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 jo. Ya, uwito. Jo. Ya, uwito boyito. Oh, tu kalo pa layang-layang bagini, waduh, tong di Manado. Nah, kalo so tagate, oh, somo mo gate no. Iya. To mo gate. Paku gate. Ida mau uwito, wale magate umayi. Magate umayi. Bahasa bawaan. Oh iya, bahasa, benar. Bawaan. Anu orang berarti. Makai to umayi. Makai to, membopokai to. Iya. Makai to alangkai. Umayi. Oh, iya. Uti, uti bahasa bawaan begitu. Nah, ada juga bahasa bawaan karena pada waktu itu, jo, oh, dia, donggo masa lo Ubaidah itu mongotiyombu donggo itu dila ilo ABCD, jo, dabo ilo alif ba ta sa. Ba ta sa. Sehingga tata bahasa mereka itu, jo, malewani ode Hulontalo, jo, menggunakan ada Arabnya. Ya. Kada pada kata nda, nda, ndo, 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 beito, nda, beito. Wawu pada kata ada yang 1 harkat dan ada yang 2 harkat. Jo. Uti bawaan bahasa Arab. Contoh. Seperti kata Hulontalo. Hulontalo. Pada umumnya, jo, pada umumnya, jo, tula-tuladu Hulontalo T. Bo delo Pentadio. Pentadio. Huntu. Huntu. Jo. Boti-boti, jo, jo, Pentadio. Pada umumnya T. Jo. Begitu pada umumnya. Kenapa? Tiba-tiba. Bo, jo, hati-hati, mau hempo kuliah atau hempo ceramah, hati-hati. Ya. Nah, uwito. Yilongola? Jo. Uwito, pada umumnya T. Alihu tawu mopo'ola tawu mobaca alihu tiyo diyapo ma Pentadio, jo, wonu ilodunggaya N dengan T bacaannya nda. Nda. Oh, jo, jo. Huntu, pobacaanto Huntu. Huntu. Dia mali boti ma kampung lo Huntu, pola Huntu, Huntu terus. Huntu, Huntu. Huntu. Toton Huntu Selatan. Jo, Huntu Selatan. Uwito. Karena ma bawaan lo huruf bacaan, jo, ejaan, nah, Indonesia, uwito, uwito, uwito. Jo. Uwito. Supaya lebih gampang orang menyebutkan, makanya oleh orang tua ditambah H. Jo. Uwito. Huntu. Jadi, Huntu. Huntu. Karena apa? Dia dekat kentanya itu. Jo. Huntu. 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 Berarti kalau kayak D, Hulontalang. Hulontalang, TH. Jo. Mati. Hulontalang. TH. Jo. Ada yang menggunakan D. D. Ilangala dia menggunakan D, jo, saya ambil contoh. Oh, jo. Tidur, contoh. Tidur. Misalnya. Iya. Saya ambil contoh. Bojong, jo, Fatimah, 17 Agustus. Kata bendera. Bendera. Jo. Dia D. D. Dan D. D. Oleh orang tua kita, hiluhulontalo lagi bantela. Bantela. Padahal dia D. D. Bukan T. T. Tetap hiluhulontalo bantela. Bantela. Woluwo ta luluwanga T, woluwo ta luluwanga D, dia ma popobutoli. Jatilau. Ya. Ini emangnya yang mobutolo oleh tila-tila, mati lambang bunyi lo Hulontalo. Bunyi aksaranya ada. Jadi, ada. Uci, mai lo ela melatiya kun. Wolo ta, ya Hulontalo henggoliyo. Wololo tulisan Hulontalo? De boleh po'oyong pewat ya, be. Problem madiyalu. Oh, tulisannya tetap tulisan Indonesia. Beda lo aksaranya, ya, diambil. Aksaranya delo Jawa. Buhiti kan, woluwo to. Woluwo. Di Jawa itu olo tulisan. Jo, lambang bunyinya. Jo, bunyinya. Bo to Hulontalo tibo woluwo. Arab Pegon. Ya, ya, ya. Hulo-hulon Arabi, tapi bo hulo-hulon tan. Ya. Alima, mana itu? Tidak ada. Oh, itu nanti di Plek Malate de mato. Oh. De mato. Itu me'eraji. Kalah sila dia. Kemau to, Bos. Baru itu dia. Tipa ade, man. Susah. Yang tetap soalnya Arabi depo ola tolo, uwito. Mayi bo depo ola tolo. Ya, ya. Soalnya kan bo bahasa Hulontalo uwito. Itu bukti. Oh, iya. Itu bukti. Itu bukti bahwa mongopanggola dia o Dia ilo ABCD. Bo ilo alif ba ta sa. Iya. Boti ma bukti wolo To Me'eraji. Jo, to Me'eraji ma bukti. Sampai sekarang kan dia bo mome'eraji. Baru kan UMG. Jo. UMG boito sudah bulan lalu. Berapa bulan lalu? Jo. Itu sudah dibentuk tim untuk membuat boito Me'eraji tetap ala Arabi. Tetap ala Arabi. Tapi, Jo. Jo. Wanu olatiya tetap ala Arabi, jo, memang oke. Tapi sesuaikan dengan tata bahasa Gorontalo. Gorontalo. Jo. Uwito. Disesuaikan dengan tata bahasa Gorontalo. Jo. Uwito. Tapi to bahasa lo Hulontalo botiye odelo bahasa Indonesia. Jo. Ada kata ganti orang pertama. Pertama. Orang pertama tunggal, jamak. Oh, jo. Orang watiya. Kedua, jo. Orang pertama tunggal ami. Ami. Tapi hati-hati penggunaan ami. Harus seumuran ke bawah. Oh. Ami wawu amiyatiya. Amiyatiya. Amiyatiya itu, mending kita menggunakan kata amiyatiya. Eleponu tiyo bo donggo ta kikiki'o, Jo. popo'olata mola oliyo kata amiyatiya. Amiyatiya. Alihu dumembingo oliyo uwito. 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 Banari. Memang lo boito. Odelo olanto bahasa lo Hulontalo he me saya. Jo. Saya, anu, Melayu bukan kita. Kita. Nah, jo. Betul. Nah, uwito. Nah, sekarang Melayunto lo Hulontalo boti. Jo. Kamu, kau, uwito saya. Jo. Uwito Melayunto asli, jo, olanto. Jo. Cuman karena waktu itu donggo Sulawesi Utara, Jo. sehingga bahasa bawaan terbawa ke kita. Ma lali kita ngana. Kita ngana. Padahal dila bahasanto uti. Melayunto ito, wanu dila kamu, kau. Kau. Uwito. Wanu botiya wa'u, tetap saya. Saya. Diyalu tiyo me kita. Iya. Diyalu. Uwito tetap saya begitu. Tetap saya. Eh, kamu mau ke mana? Sampai lali istilah, "Eh, kami mau bisa mau pulang." Pulang kami. Memang asli kita itu. Lo Hulontalo uwito, ya? Ya, asli lo. So mo pulang kami. So mo pulang kami. Uwito so mo pulang kami asli uwito. Anu, ma sekarang so mo pulang, tong so mo pulang, ya? Tong so mo pulang, ya? Bolo singkat, tong so mo pulang. Uwito. Ma sama wolo tamani ti. Cuma ngana ja bajalang deng torang ko bikin malu. Ngana tau logat ko ngana. Coba kan jo. Itu tau jo malagu. Bagimana ngoni ini no. Oh. Bikin malu pa kita ngoni. Oh, tau jo malagu. Oh, mau tutup, tapi uti. Uti. Inte de ma pilele ma'o tamani. Jatuh lagi mati. Ini sudah. Ayo, kita mau ngaku tak beca. Ma'o mota beca. Wah. Ini sudah. Kalau nggak buta beca, jo. Lu mau lu terlalu lali. Lali, oh. Weh, bagini kalau mo pangge beca, rabu-rabu, e. Nah, sudah dari tadi. Dia bilang, "Bang, bang, bang, dong kalau tinta nggak, oh, tinta. Sudah." Oh, dia tadi ya Allah. Loh, boleh. Wo tiyo olo tiyango tamaniliyo, melagu sama-sama. Oh, sama-sama melagu. Melagu sama-sama. "Bang, bang, bang." Uti-uti beca, jo. Kita mau ikut dia. Cocok ya, aku mau nangkap itu. Uti beca. Iya. "Bang, bang, bang. Boleh tong dua?" Wala, wala, beca ma tong satu aja nggak muat. Weh, tamang, so ta salah ko logat ngamping. Apa lo so ta salah? Apa, tong? Dong kira drom itu tong. Itu, itu. Anu, bo beda bahasa. Iya. O jo. Itu, nah, itu. Bahasa bawaan-bawaan odi botiye. Jo. Kata boyito. Poli kalau bahasa boyito diluwo, itu ada nda. Nda. Kalau bahasa bawaan Arab, ada satu harkat, ada dua harkat. Yang dua harkat, contohnya tilo, tiilo dua harkat. Tilo. Mato duwolo. Tilo, mama. Ibu. Ibu. Tilo. Yang satu harkat, jo. Tilo. Tilo. Kapur. Kapur. Jadi kalau memang salah menekan pada harkatnya, salah juga artinya. Nah, itu tilo. Tilo. Ya, dua harkat. Wanu tilo satu harkat, tilo artinya kapur. Bo, nah, beda. Tilo. Wih, tilo, kapur. Tilo, mama. Mama. Salah menekan, salah. Wih. Tapi kalau itu dimasukkan kata tilo, dimasukkan pada lagu, uti. Jo, jo. Karena watiya debo lopo'ela, pernah lopo'ela, uti. Wawu memang penyanyi, memang yang tenar, yang ngetop. Ngetop. Ya. Karena dia mau improvisasi pada kata tilo, jo. Sehingga dia, bolo ma'apu wolo olo tiju, jo. Sehingga olo dia menyebutkan tililo. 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 Pele ma kolokodi ma puayo uwito kolokodi. Ya, bosi muka tilo ma uwito sejak. Anjana. Memang tajam kalau opamu teto, aku di bo biasa. Karena dia mau improv, mau meregokan ke suara, jo. Supaya menarik begitu, mau improvisasi dia di situ. Kata dia, "Tililo." Ih, pele ma, ibu ma bo hemuayo te kolokodi wanu dia. Enggak, lelo lima tilo. Hayi, te jam tamanya ko ni apa? Ila boyito tilo, dia tililo. Ikeke. Wih, ma puayo. Dihengayo huruf putih. Jo, ma puayo. Hati-hati. Ya, apa enggak apa ya, poli ma? Iya. Uti, boti. Sekarang olo boti, mati teh pengah pola lagu boti. Ya, deh dulu ma. O, jo. Daripada diya lo lagu. Nah, uwito, tetapi lagu boyito diulang, diputar berulang kali. Jo. Sehingga berulang kali juga kesalahan yang ada. Kesalahan. Uwito boyito. Uwito wanu dia bo siaran odiye, jo, satu kali melintas. Melintas. Tapi kalau dia dalam bentuk rekaman akan berulang kali diputar ulang. Tahu itu? Wi, uti. Nah, oh, ulangi ya. Ulang tak uti apa? Rekam ulang. Boti. Jo. Wah, uti olo. Baik, kalau uti, maaf, sudah pada umumnya boti jerejen-jerejen. Jo, jo. Hipolihita to pesta boti. Jojen. Ojen. Wolo cerita le tabe. Wolo cerita polo lo jaraja boti utiya. Nah, itu. Mangga mila penyanyi boti menyanyi, wolo hau kat lagu Lipu'u. Ah, jo. Batanga pomaya, harata potombulu, nyawa podunggalo. Podunggalo to lagu boyito. To rekaman aslinya itu podunggalo. Podunggalo. Uwito. Nyawa. Salah. Uwito, nyawa podunggalo, yang seharusnya, yang u banariliyo podunga, diya ungga. Podunggalo, podungalo. Podungalo. Nyawa podungalo. Uwito, uwito, nyawa jadi taruhannya. Nah, itu kan berputar berulang kali. Iya. Sehingga uti bo otawa milalu mana muda, apakah uti tala-tala. Tala. Uwito. Bahkan saya sudah hubungi penciptanya. Penciptanya. Pelma pengakali polo itu Ju Tatilangula. Wow, otawa to u pilongalama, otawa kita. Iya, kembali oleh. Lo oleh Tatilangulu, to ti jalo pihe tilangulu. Tapi ma kembali. Boti he pomanyanyi, itu tidak ada, tidak ditarik dari peredaran. Malah sudah ada di YouTube yang salah itu. Padahal jamu uwito, mau sekarang dirubah. Tidak lo, uwito boyito. Kalau. Ah, uwito. Watiya ja perhatikan to lagu boyito. Musikua jamu manyanyi ya, tiali. Musikua jamu manyanyi ya. Dia ada podunggalo. Podunggalo itu dia musti podungalo, nyawa taruhannya. Uti-uti filosofi, bahkan uti boti memang bertaruhkan nyawa. Masih sejak zaman Kerajaan Swiss di Bawangio, uti. Kerajaan Suwawa. Suwawa maksudnya. Suwawa, ti. Yo, ma olo Polodidi Kuni. Nah, 6 Suwawa. Bulan te Suwawa. Jo. Nah, kalau mau damai tayugo. Ya. Pan mai lu data yugo jamu, ja popongintalu mayi. Bone, Bone. Tahu dah, untuk tuna. Jo, untuk tuna. Tuna Bone. Bone. Pohila diya boleh pongintalu mayi. Amiyatiya ma ta huliya leta ma topotala. Yo, debo ma hati-hati, malo Kuni ada Popompe Kuni, debo hati-hati ito botiya. Memete ama siap. Ikana ma Polodidi uti. Jo. Boti apalagi Pinogu boti. Jo. Nah. Lagi agak longsor-longsor Pinogu, dalala boyito, jo. Jo. Bo ilontonga latiya, bo didu patata latiya, karena nata latiya mayi lopulito. Pinogu merintih. Uwito. Oh, jo, wali. Mongodula'a mongowutato hidungohe radio to Pinogu. Jo. Oh, gambu jo. Maksudnya mongodula'a mongowutato ta hidungohe radio. Ah, jo. Nde, matoduwolo, matoduwolo. Oh, itu otawa latiya. Jo, dah. Jo. Debo itu kuli de bompo.